Avièrwàng shv̀ngkà táshìnøng we vpǿ we pè mènvm chv̀ngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dini talún shìlv́m Gvray mòngkà nø 2 Pita 1 tot 2 ciq kèní 7 ciq hø tàì nø vdè gønshaq nònggùn lushìlv́m waí. Gvray nvng nøngmaq vkàng Yesu svng èshánøng we taqkèní jejú nvng mòngzø̀ng lùng nø namaq svng luqtvng dø laq èzí daqnøng. Gvray ø̀ngø̀l dvgùng nvng nøt shvlá vtvng lúngá í ègo bǿshà pè svng jø̀ngjǿng sháì yv́ng kèní gønshaq gø Gvray dvng nøt lø̀m nøt nvng cing weí dv́ngte gø ang dvmø jùl nònggùn íní nøngmaq svng èrv̀m daqshà. Vrá mvpnøt màgv́l í rvgaq tø̀m svng pvshv́m dèzv́r rò rì kèní namaq èlutshìnøng nø wedv́ngí Gvray dvmø nøt gø namaq svng mvgú lún dèzv́rlv́m dvpvt Gvrayí ang jùl nònggùn welùng taqkèní ní ring vtvng vpǿ vtvng we ang dv́ngkàrì lúnlv́m vmíng vkv́ng gø èzí daqshà we íe. Yadø í rvt nø namaq nø nøt màwá dèzaqshìnøng nø namaq kv́mnøt taq nø vjø̀n laqyà shvlá èrv̀mshìnøng. Vjø̀n laqyà shvlá taq nø cíngrá nøt èrv̀mshìnøng. Cíngrá nøt taq nø vdè gúm øp dv́ngshì we, vdè gúm øp dv́ngshì welùng taq nø tǿnzà nøt, tǿnzà nøt taq nø Gvray dvng nøt lø̀m nøt, Gvray dvng nøt lø̀m nøt taq nø angnvm angchvng svng mvko dvdi nøt, angnvm angchvng svng mvko dvdi nøt taq nø shóng nøt èrv̀mshìnøng. Dini Gvray mòngkà talún í we shvngbe kaq svng Gvrayí laq èshvmv̄nnøng.